Vawisun tarik ni 20, thla 5, 2023, Inrinni a ni a. Manipur chanchin, Manipur Meiteihai an inṭhungkhawmna, Manipur News lakkhawm tawite ei hriet po hril langna hang nei ei tih. Meiteihai'n Khangchup le Ukhrul-a tui pipeline suksietin Kuki tribal hai chu an intum a nih. Manipur ram hi tukhawma sukse thei naw ni hai an suksiet a, an sukbuoi a ni chun, hi neka indo nasa lem hi Meira Paibi Thoubal han do dingin, do let dingin protest an nei. Meiteihai'n Kuki ramhnuoi mi SOO hi lakdawk ni raw se an ti. Meiteihai'n an rang thei anga NRC implement thawa illegal immigrant hai hnawt dawk ding an ni an ti. Meiteihai'n an hmatieng, putieng mihai hi ILP sie ding an ti. Meiteihai'n highway enṭhat ding force indin ding an ti. Meiteihai'n Kuki ramhnuoi mi Burma um Manipur-a hung lut hai hnawt dawk ding an ti. Mizoram CM-in Churachandpur District, Greater Mizoram-a kei lut a tih ti thu hi, kei lut ding, Mizoram CM-in kei lut ding a tih ti thu an suo hi Manipuri Meiteihai chu an lung a awi naw hle a. Hi hi kan ram, Meitei ram, Manipur ram inchi khat khawm kan insawn naw ding, kan insawn a ni chun thil mak tak ni ngei a tih, tiin an ram chu an hum tum tlat a nih. Hi neka ei buoina, hi neka buoina rapthlak hi a la suok pei ring a um a nih. Mizoram chunga hin Meitei, Manipurihai khawm an lung a awi ta naw hle niin an lang a. Chanchin dang dangahai, news-ahai khawm ei lo hmu ve ei ring a nih. Hi hi lei hin Manipuri Meiteihai chun Mizoram chunga khawm ṭawng nasa tak an hung insuo ta a. Mizoram hi Assam ni le, Chakmahai ni le, Bru-hai ni le, hnam dang dang, state dang dang an thawka chawkbuoitu an um a ni chun kan thlawp ding a nih, tiin thu an insuo bawk a nih, an protest neina a chun. Chu lei chun Mizoram ta ding khawm chun hmelma ropui tak an hung inchang an ta. Mizoram hi kum tam tak, hun tam tak ralmuongna ram le hmun hlim um, hmun inhawi tiin an lo ko hlak chu, tuta inthawk hin Mizoram hin hmelma a nei ṭan mek tiin an insuo bawk a nih. Hi po hi ei hang hril thei ni sien la, a bak chu video a danga ei la hung sunzawm pei nawk ding ni raw se. Ka channel i voi khat lutna a ni chun subscribe, like, share mi lo thaw pek dingin ka ngen sa bawk che a nih. Ka lawm e.